Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустин Хальмгт ирсн кемд Элстин хойрдгч микрорайонд давсн җилин лу сарла газ хаһрад эвдрсн герт одв. Кесн шинҗллтин ашар эн герин хойр подъезд икәр хамхрсмн. Кесн ашар 54 гермүдт бәәҗ болшго һарв. Эн улсин төр хаһлхин төлә таңһчин һардвр шин гер тосхх зуралсмн. Ода эн герин әмтн бәәрн нәәмәдлҗәнә. Региона һардвр эднә һару дааҗана. Эн аюл болсн гериг хәләҗ, энд бәәсн улсла харһсн хөөн гер тосх гиҗ премьер келв. Эн туст герин сертификат өгх бәәдл бас хәләгдв. Дәкәд болхла, көдлмшин халхар Михаил Мишустин эдл-ахун һәәхүл хәләв. Энүнә хөөн арһлачнрла харһад күүндв. Давсн җил күнд гем эклснәс болн һаң халун болсна ашт арһлачнрт көдлхд, малчнрт малан асрхд йир күнд болв. Цуг эн төрмүдәр өргн күүндвр болв. Энүнә тускар тодрхаһар мана дарани зурцд хәләтн. Энүнд селәнә эдл-уш һардачнрин цевр махнас кесн кегдлмүд, тер дунд олнд тааста хальмг улсин бөрг хот үзҗ болхмн билә. Арһлач Бальзира Даржиева бөрг одахн эклҗ кеҗәнә. Болв эн цагин кемд кергән эклҗәх арһлачнриг дөңндг олн грантын марһаст орлцв. Эврәннь эдл-ушан ода бәәрн делгүрәр орулҗ хулдна. Иргчдән кергән делгрүлх саната бәәнә. Арһлач Дорҗин Бальзиран келсәр, Хальмг Таңһчур Әрәсән правительствин министрмүд җил болһн ирхш. Эднә ирлһн туста болх зөвтә. Мана предприять баахн болв чигн, эврәннь эдл-ушан таңһчин делгүрт хулднавидн. Иргчдән талдан балһсдар йовулҗ, зура өмнән тәвҗәнәвидн. Пандемия болҗах цагт көдлхд амр биш, электр күчн үнтә, дәкәд хулдх бас амр керг биш. Һуйрар кесн кегдлмүд кехин төлә һуйр, шикр үнтәһәр хулдҗ авнавидн гиҗ өдмг хулддг арһлачнр келв. Арһлач Бембә Максимов правительствин ахлачд кесг зүсн өдмг үзүлв. Энүнә келсәр, эднд министерств ик дөң күргнә. Эднә нилчәр олн зүсн программд орлцҗ, мөңгн шүүҗ авлавидн. Дәкәд болхла, арһлач болһсн өдмгән олн үртә өрк-бүлмүдт, көгшдүдин герт өгүлнә. Һәәхүлин йовудт Хальмгин Толһач Бату Хасиков ик объектмудын нег системин тускар келҗ, яһҗ көдлҗәхинь цәәлһв. Һәәхүлин хөөн давсн төгрг ширәд баһ болн дунд бизнес дөңнх болн ик сетин магазинмудла көдлхин тускар келгдв. Бәәрн әмтн талдан һазрас авч ирсн аль бәәрн эдл-уш хулдҗ авхан эврән шүүх зөвтә. Арһлач Батр Мальшаев эврәннь эдл-ушан сән чинртә хот-хол хулддг Москван ик сетин магазинмудар йовулна. Эврәннь кергән 2018-гч җил эклсмн. Кесг җилдән һазадын орнд көдлҗ йовсн күн эн кергән эклхләрн федеральн девсңд һарч чадв. Бөрг кехләрн зуг бәәрн мах олзлдг болҗ һарв. Өдгә цагт мана таңһчд ирсн ик делгүрт эврәннь эдл-ушан хулдҗ арһ уга. Эн туст Әрәсән Федерац шишлң программ тогтах зөвтә. Ик делгүрт Әрәсәһәс авч ирсн хот-хол болн мана бәәрн арһлачнр хот-хол хулдҗ авх зөвтә. Бичкн делгүрмүд дару-дарунь хаагдна. Эн туст ик нөкд мадн сурҗанавидн гиҗ Батр Мальшаев арһлач келв. Фермермүдин келсәр, малыг хотар теткхин төлә услврин болн тәрә тәрдг һазрин аһу икдүлх кергтә. Ода эдлврт эс бәәх һазриг олзлхин төлә субсидь йилһх төр хәләҗ болҗана гиҗ селәнә эдл-ахун министр Михаил Мишустин даалһвр өгв. Эндр өдр Хальмг Таңһч сән чинртә махар орн-нутгиг теткдг халхар нүүрт йовна. Мана правительств эдл-ушиг талдан регионмудт, һазадын ордудар хулдх туст ик көдлмш давулҗана. Эн көдлмшин ашар федеральн цутхлңгас дөң күргх халхар даалһвр премьер-министр өгв. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһчур COVID-19 гемәс вакцин ирхинь күләгдҗәнә. Урднь ирсн вакцин әмтнд кегдәд төгсв. Ода түрүн Гам-Ковид-Вак компонент авсн улс дарани тәрн авхмн. Региона поликлиникт цуг вакцин авх әмтн 8-961-395-31 50 телефона тойгар эс гиҗ Госуслуги порталар бийән бичүлҗ чадҗана. Вакцин ирсн хөөн әмтиг дуудҗ вакцин кехмн. Ода деерән әмтн бийән черүдт бичүлҗәнә. Вакцин таңһчин эмчин учрежденьсәр ирсн хөөн немр кабинетмуд секгдхмн. Әмтн черүд угаһар вакцин келһүлҗ чадҗана. Спутник V Гамалеин эмин хойрдгч девсң келһүлхин әмтн дәкәд нег бийән бичүлҗ кергтә. Му гемиг сөрдг нарт делкән өдрин йовудт республиканск больницин амбулаторн дөң күргдг цутхлңд эмчнрлә харһҗ болхмн. Лу сарин 5-ла 8 час 30 минутас авн 15 час күртл онколог, маммолог, Әрәсән онкологудын ассоциацин һардврин гешүн эмч Юлия Катаева ирсн улсиг хәләхмн. Цуг арсна, көкн болн цогц-махмудын эрмдгтә улс эмчин цаасн угаһар ирҗ чадҗана. Бийдән паспорт, эмчин полис, СНИЛС автн. Республиканск больницин консультативн поликлиникт 205-гч кабинетд эмчнрлә харһҗ болҗана. Коронавирусн инфекцәс бийән саглҗ маск, респиратор, бееләтә болх зөвтә. Амбулаторн дөң күргдг цутхлң хойр җил хооран гемтә улст сән тал тогтаҗ, урдаснь гемиг илгхин төлә бүрдәгдсн билә. Эн цутхлң Целинна, Көтчнрә, Приютна, Сарпан болн Яшкулин районудын әмтиг эмчин илгәсн цаасар эмннә. Лу сарин 1 шинәс авн хулд кесн улсин чекд эврән үүлддг арһлачнр цуг хулдҗ авсн тоотыг заах зөвтә. Кемр эн неквриг эс күцәхлә, хулдач ялд унхмн. Эн неквр заканд 2016-гч җиләс авн бичәтә. Болв ода болхла олна системәр алв өгдг болн акцизта эд-тавр хулддг арһлачнр олзлна. Талдан арһлачнрт эн неквр невчкн цааран саагдсн билә. Ода болхла 2021-гч җилин лу сарин 1 шинәс авн энүг күцәх цаг ирв. Ода болхла шишлң янзар көдлҗәх арһлачнрт зуг тавр, үн эс гиҗ өгсн мөңгн бичсн чек өгч болшго. Маңһдур, лу сарин 4-лә, Амр-Санана нертә келн-улсин дегтрин саңд «Грантовая поддержка в сфере туризма» төрәр семинар-практикум 12 часла эклхмн. Энүнә йовудт документ белдлт, грант авлһна күцлм болн авсн мөңгиг олзлһна төрмүд хәләгдхмн. Давсн җил Ростуризм арһлачнрин седвәрәр дотр туризм дөңнлһнә керг эклв. Энүнд юридическ болн эврә үүлддг федеральн хазнд өрн уга арһлачнр орлцҗ чадҗана. Грантыг туристск оборудовань, аудиогид, мобильн эв-арһар болн мөч тату улст туризмин халхар сән тал бүрдәлһнд олзлҗ болҗана. Хальмгин МЧС-ин көдләчнр түүмрәс саглһна бәәдлиг әмтнә гермүдәр бүрткҗәнә. Үвлин цаг тоод авч, һол оньг герт түләнә систем болн электричествәр дула өгдг прибормуд чикәр олзлһна тускар күүндвр кегдҗәнә. Эврә герт бәәх әмтнлә кесн күүндврин йовудт региона МЧС-ин түүмрәс саглдг әмтн көдләчнр эн төрт нерәдсн листовкс, буклетмүд түгәҗ, электричеств чик олзлһна туст күүндвр давулцхав. Цаһан сарин байрин өмн өргнд Көтчнрә районд шишлң акц бүрдәгдҗәнә. Энүнд хулдачнр, арһлачнр эврәннь делгүртән хальмг келәр олн зүсн марһас давулҗ чадх. Дәкәд болхла хальмгар орс үгмүд бичәд, төрскн келән олн улсиг дасхх саната. Үлгүрлхд, кемр бичкдүд школдан хальмг келәр сән темдг авхла эс гиҗ хальмгар йөрәл, шүлгүд, үлгүрмүд келхлә, эднд арһлачнр белг өгч чадҗана. Эндр мана районд марһан болҗана. «Хальмг келн — мана келн» гидг марһан болх. Мадн ода хальмг келән давтад медәд, мана күүкд, мана ачнр-зеенр медх гиһәд, би эн марһан маднд кергтә, эн марһан чик гиҗ санҗанав. Мадн цуһар көдлмштән, гертән, элгн-саднтаһан, күүкдтәһән цуһар хальмг келән мартлго күндләд медх кергтә. Иигәд цугтан хальмг келән мартлго күндлтн. Ода спортын туск зәңг. Һурвн алтн, һурвн мөңгн болн хойр күрл медальмуд хальмг грэпплингүд Әәдрхнд давсн спортын марһанас авч ирв. Кирилл Глазырин эн марһанас хойр алтн медаль 77 чиңнүрин күрәд уга болн абсолютн категорьяр авв. Ларри Джальджиреев бас нүүрт һарв. Хойрдгч орм Аюка Иминов, Георгий Халзрынов болн Максим Курашов эзлв. Һурвдгч орм 62 — 63 чиңнүртә спортсменмүд дунд Данзан Амшанов болн Хоңһр Шальдиров нүүрт һарв. Сән техник үзүлсн Айтан Аминов бас мөрә авв. Таңһчин джиу-джитсу болн грэпплинг хамцу командын тренер Александр Казнаевин келсәр, эн марһан иргчдән орлцх дөрлдә угтҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.